Matfey, 27-nci bölüm. Açan sabaa oldu, büük popazlar hem halk aksakalları annaştılar İisusu öldürsünnär. Baalayıp, onu götürdülär da verdilär kullanıcı Pontiy Pilata. Açan İuda, ani sattı İisusu, annadı, ani İisusu daavaya verdilär, pişman oldu. Getirdi geeri 30 gümüşü da verdi büük popazlara hem aksakallara. O dedi: "Günaha girdim, zerä kabaatsız adam kanı sattım. Bizä ne? Sän kendin bak," cuvap etti onnar. İuda attı gümüşleri Ayoz bina içinä, sora gitti da asıldı. Büük popazlar topladılar gümüşleri da dedilär: "Düşmäz koymaa bu parayı Ayoz binanın haznasına, zerä bu kan parası." Annaştılar bu paraylan çölmekçinin tarlasını satın alsınnar, mezar eri olsun yabancıları gömmää deyni. Onuştan büünkü günä kadar bu tarlanın adı Kan tarlası. Ozaman tamannandı, ne haberlediydi prorok İeremiya, angısı deer: "Aldılar 30 gümüşü paa kuruşunu, ani İzrail oolları kurdu onun için, da verdilär çölmekçinin tarlası için, nicä bana Saabi söledi." İisus çıktı kullanıcının önünä, angısı sordu ona: "Sänsin mi iudeylerin padişahı?" "Ölä, nicä söleersin," cuvap etti İisus. Ama büük popazların hem aksakalların amazlarına hiç cuvap etmedi. Ozaman Pilat dedi ona: "Ne işitmeersin mi, ne kadar çok kabaatlandırêrlar seni?" İisus ona hiç bir dä laf cuvap etmedi. Kullanıcı buna pek şaştı. Her Paskellä yortusunda kullanıcı adetinä görä kolverärdi kapancılardan birisini, kimi insan isteerdi. O vakıt kapalıydı bir anılmış adam, adı Varavva. Açan hepsi topluydular, Pilat sordu onnara: "Kimi isteersiniz kolvereyim? Varavvayı mı, osa İisusu mu, angısına dener Hristos?" Zerä bilärdi, ani hasetlik beterinä verdilär İisusu onun elinä. Açan Pilat taa oturardı daava skemnesindä, onun karısı yolladı ona sölesinnär: "Bak, yapmayasın bişey bu dooru adama. Bu gecä çok zeet çektim, açan onu düşümdä gördüm." Büük popazlar hem aksakallar kızıştırdılar insanı istesinnär Varavvayı, ama İisusu öldürsünnär. Kullanıcı sordu onnara: "Angısını onnarın ikisindän kolvereyim?" "Varavvayı," baardılar onnar. Pilat dedi onnara: "Ne yapayım İisuslan, angısına dener Hristos?" "Gerilmiş olsun stavroza!" baardılar onnar. Kullanıcı dedi: "E ne kötülük yaptı?" Ama onnar çekettilär taa pek baarmaa: "Gerilmiş olsun stavroza!" Açan Pilat gördü, ani bişey yapamêêr, buna karşı kalabalık dibreşer, aldı su, yıkadı ellerini insanın önündä da dedi: "Bän diilim kabaatlı bu dooru adamın kanı için. Bakın kendiniz." Hepsi insan cuvap etti: "Onun kanı düşsün bizim üstümüzä hem bizim uşaklarımızın üstünä." Ozaman Pilat kolverdi Varavvayı, ama İisusu kamçılayıp verdi, ki gersinnär stavroza. Sora kullanıcının askerleri götürdülär İisusu pretoriuma. Onun dolayına toplandılar hepsi askerlär. Soyundurdular onun rubalarını da giydirdilär kırmızı üst ruba. Ördülär tikenni çalıdan bir feneţ da koydular onun başına. Sora verdilär bir sopa saa elinä. Diz çökürdülär önündä da gülmää alıp deyärdilär: "Seläm sana, iudeylerin padişahı!" Tükürürdülär onun üstünä, sora alıp sopayı kafasına ururdular. Gülmää aldıktan sora, soyundurdular kırmızı üst rubayı, giydirdilär kendi rubalarını da götürdülär onu stavroza germää. Kasabadan çıkarkan, karşı geldilär kirineli bir adamnan, adı Simon. Onu zorladılar götürsün İisusun stavrozunu. Açan etiştilär o erä, ani adı Golgofa, annaması baş kemii eri, verdilär içsin şarap, karışık acı bişeylän, ama İisus dadıp istämedi içsin. Gerdiktän sora attılar çetelä da pay ettilär onun rubalarını. Sora oturdular da yanında bekçilik edärdilär. Başı üstündä taktılar kabaatını yazılı: İisus, iudeylerin padişahı. Onunnan barabar stavroza gerdilär iki haydut, birisini saa, öbürünü dä sol tarafına. Oradan geçennär kötülärdilär onu da başlarını sallayarak deyärdilär: Sän ani yıkêrsın Ayoz binayı da üç gündä enidän yapêrsın. Eer sän Allahın Oolusaydın, kurtar kendini da in erä stavrozdan. Hep ölä büük popazlar, bilgiçlär hem aksakallar fariseylärlän barabar gülmää alardılar onu da deyärdilär: O başkalarını kurtardı, ama kendini kurtaramêêr. Eer o İzrailin Padişahıysa, insin erä stavrozdan, da biz inanacez ona. Umutlanardı Allaha. Ko şindi kurtarsın onu Allah, eer onu sevärsä. Zerä o kendi deyärdi: Bän Allahın Ooluyum. Haydutlar, ani geriliydilär onunnan, hep ölä kötülärdilär onu. Altıncı saattan dokuzuncu saada kadar oldu karannık bütün memlekettä. Dokuzuncu saadın dolayında İisus baardı büük seslän: Eli, Eli, lema şevaktani? Annaması: Allahım, Allahım, neçin beni braktın? Orada durannardan kimisi, işidip bu lafları, dedilär: O çaarêr İliyayı. Birisi kaçtı, çabuk aldı bir sünker, bandırdı onu iişi şarap içinä da takıp bir sopaya verdi içsin. Ama kalanı deyärdilär: Durun bakalım, gelecek mi İliya, kurtarsın onu. İisus enidän baardı büük seslän da verdi Duhunu. Birdän Ayoz binanın içindä perdä yırtıldı iki parçaya yukarıdan aşaa kadar. Er tepredi, taşlar çatladılar, mezarlar açıldılar. Çok ayozların güüdeleri, ani öldüydülär, dirildilär. Da mezarlar içindän çıkıp, onun dirilmesindän sora girdilär Ayoz kasabaya da çoyuna gösterildilär. Asker üzbaşı hem askerlär, ani bekçilik edärdilär İisusun yanında, açan gördülär er tepremesini hem hepsini ne oldu, pek korktular da dedilär: Hakına, o Allahın Ooluydu. Orada vardı çok karı, angıları uzaktan siiredärdilär, hem angıları Galileyadan gittiydilär İisusun ardına, izmet ederäk ona. Onnarın arasında Mariya Magdalina hem Mariya, İakovun hem İosifin anası, hem Zevedeyin oolların anaları. Avşamnen geldi bir zengin adam, adı İosif, Arimafeya kasabasından, hep İisusun üürenicilerindän. Gitti Pilata da istedi İisusun güüdesini. Pilat izin etti, versinnär ona. İosif aldı güüdeyi da sardı biyaz keten çarşaflan. Erleştirdi onu kendi mezarı içinä, angısını oymuştu kanarada. Sora devirdi bir büük taş mezarın kapusuna da gitti. Oradaydı Mariya Magdalina hem öbür Mariya. Onnar otururdular mezara karşı. Ertesi günü, cumaa günündän sora, büük popazlar hem fariseylär toplandılar Pilatın önünä da dedilär: Çorbacı, biz aklımıza getirdik, ani o aldadıcı taa yaşarkan dedi: Üçüncü günü dirilecäm. Onuştan sımarla, beklenilsin mezar üçüncü günä kadar, ki bir türlü gelmesinnär onun üürenicileri gecä da çalmasınnar güüdesini. Sora demesinnär insana, ani dirildi ölüdän. Bu son yalan olacek taa kötü ilkinkisindän. Pilat dedi: Var bir bölük bekçiniz, gidin da koruyun mezarı nicä bilersiniz. Onnar gittilär da korudular mezarı bekçilärlän, mühürleyip taşı.